Main, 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 yuk. Lari ke sana. Oi, kita malam ini dapat lagi giliran malam, Jok. Ah, iya. Kado Pak RT nak datang lagi. Dak mungkin lah Pak RT nak datang lagi. Oh, yang mana datang mau mana, Jo? Pak RT tidur kali. Ya, Pak. Iya. Ayo, kita datang lagi. Kita ni ojek lompat. Ai, man bakal lah. Pak RT jam semak ini lah tidur. Iyo. Tak tahu kau, Pak RT kalau beli rokok malam kau. Ai, dak mungkin lah, Pak RT. Tidur lah dia, nyenyak, tidur. Pasti kenapa Pak RT? Man Pak RT dak kati, kita pacak balik. Aman ado gitu, jago lagi, Jo. Ah, iyo, peningnya, ya, bunga. Mana ada Pak RT, ya? Yo, lo. Mak mane Pak RT, agek amen dia nyingok pocong lagi, kita lompat galo bertiga, Jo. Hari ini mana aku nyingok pocong. Tidak lagi, ya. Sudah langsung, aku. Ah, aku berlari. Tidak usah kita lari lagi, kayu ini, no. Hah? Oh, kayu ini, gebuk kepala ini. Pak RT mana bakal datang lagi lah. Mending lah tidur malam-malam mak ini. Yo. Yo, Pak RT. Ah, ini dia maksudnya. Ini kan tugas kamu jaga malam. Iya, Pak. Ya? Iya, Pak RT. Iya, Pak RT. Jangan tidak. Iya, Pak RT. Jangan, sekarang ini banyak yang maling. Iya, Pak RT. Kamu harus waspada. Kami semalam nyingok pocong, Pak RT. Di mana ada pocong? Di situ, Pak RT. Ada ngilang sana, ada di situ, Pak RT. Pocong. Takut kamu? Takut kami, Pak RT. Pak RT. Udah, udah aja, Pak RT. Pak RT yang tahu, di mana? Nah. Di mana pocong? Ndak ada pocong. Semalam kan, Pak RT, rumah ditotok-totok. Itu Pak RT datang. Itu nih, Pak RT, anu nih, kunci kecil nih. Jadi kamu takut dengan pocong? Takutnya, Pak RT. Bukan takut, kemarin tuh kan lompat nih, Pak RT. Eh, lari tuh. Larinya, Pak RT. Larian tuh kan. Nah, ini kamu nih ngolah ke Pak RT nih yang bagus. Nah, mana ada nian pocong? Pak RT, pocong tuh. Ah, ada, Pak RT, situ aja. Buktinya kamu, Pak RT, tak kate pocongnya. Ai. Alun, belum muncul dia, Pak RT. Belum muncul kan, Pak RT? Alun mandiki, cah main, nah, dapat apa itu? Kalau pocong ini bisa jadi main-main setan. Bisa juga ada yang kita main-main pocong di mana tempat. Ya, Pak RT pernah balik jam 12 malam. Ternyata noleh ke belakang, ado nian pocong. Nah, cuman aku bukan nakut ke kamu. Oh, iya, Pak RT. Aku memang takut nian, Pak RT. Jadi kamu, Pak RT, tugas kamu kalau ada apa-apa, totok ke rumah Pak RT. Jadi siap. Oh, iya, Pak. Oke, Pak RT. Warganya, ya. Apalagi kamu, tugas kamu jaga malam. Oke, Pak RT. Siap, siap, siap. Siap. Siap, Pak RT. Siap. Oke, kalau siap. Jadi Pak RT nak balik dulu. Oke, Pak RT, kalau misalnya kamu ada apa-apa, tau-tau Pak RT adanya pocong lah. Ya? Yo, Pak RT, siap, Pak RT. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku nyari belakang, ya. Ai, aku bae yang depan, kau bae yang belakang, kau ngap? Ayo, gantian, kemarin kan kau depan, sekarang kau belakang. Kau bae. Kau bae, Jo. Ai, aku ngap? Semua kau bae, kau lompat. Ai, ya sudah, malam kita berdua jaga depan. Ayolah. Kita ke belakang, belakang kita berdua. Oke. Eh? Jadi, mak mana, Pak? Jok, RT ada datang lagi dak? Datang lagi, mun kita ngetok rumahnya, mun pocong itu muncul, kita ketok bae Pak RT. Kan, bener tak? Aku ingat, kan, pocong dulu belakang itu. Ai, mana ada lah, mana jam ini. Cuma ada belum muncul lah ni. Ah, tak mungkin, Jo. Belum muncul, Jo. Kemarin mereka dak cayo kan. Masa nyingok sama-sama dak cayo kan, Jo, kan? Iya, Jo. Wah, Jo. Aku takut. Oh, kau ngomong, eh. Dak, kau berani kau. Ai. Jadi, mana itu? Oh, iya. Cak inilah. Ibarat tu angin. Oi, Jon. Eh, Jack. Mana? Mana, Jack? Pulang dulu. Ai, Jack. Hati-hati. Malam-malam ini dulu gitu. Ada apa? Hati-hati, Jack. Ya, lagi jaga malam. Pocong aja kemarin. Mana? Itu. Malu pon, lapor. Aduh, ada pocong. Aduh. Aduh, Jon. Aku lompat tu. Iya, kena ada pocong. Kau nak dibaca ke? Wah. Kenapa? Ini kemarin ngomong berani, tak tahu lompat dulu. Jadi kamu ni nyago malam lagi? Iyo, suruh Pak RT. Ah, iya. Matilah kamu. Ini dah, kami ke warung dulu. Udah, ya. Jok. Iya, ngapa, Bang? Anu, kito rondo lagi ni. Ah, kita ronda ke depan, Bang. Belakang aja. Ai, belakang depan dulu, kan? Ai, belakang tu kaget lah, depan be dulu, mak gitu. Belakang aja. Ai, depan be lah, eh. Ya sudah, apa mak ini? Kau depan, aku belakang. Ai, dak lemak, ketemu lagi kau. Beduo yan, di kito belakang. Jadi nak ke mana kita ni? Belakang dulu aja. Belakang dulu? Iya. Ai, depan be dulu, eh. Belakang, oh. Barangan pulo beduo. Ah, olonya goni. Sudah, kito ke depan dulu, cak mano? Hah? Belakang. Mana kita, Abang, ah? Ke belakang dulu be. Depan be dulu. Kenapo? Kito ke belakang. Eh, kito ke depan, eh. Belakang kebobolan, mak mano? Hah? Jadi belakang dulu be, lemak itu. Sudah, cak ini be. Ha. Men sekiro aku, kito ke belakang. Yo. Yo, sudah. Apa ni? Aman, aman. Sang dak kebobolan? Mana, mana, mana? Ui, ui, dia itu. Oh, tu bukan. Hah? Pocong, pocong. Coba kau, coba. Masih ini. Coba kau. Ini, dekat gigi. Oh, pocong. Dia pocong. Ai, kau nak dia, kau nak dia, kau. Ada aku ni, kau. Pocong ini. Pocong ni, yang ni, boy. Ya, aja. Ai. Pocong, oh, balai. Ai, pocong ini. Ai, lari. Jom, jom, jom. Kampung, kampung. Pocong itu, ai. Pocong, ai. Ado pocong, Pak RT. Ado pocong, Pak RT. Nah, itu nak Pak RT. Oh, itu bukan itu. Oh, iyalah, pocong tadi. Pocong tadi. Iya, pocongnya. Sampai itu bener kan, pocong. Pocong itu, Pak RT. Mau tak ikan? Pak RT ini, kamu pocong. Apa kamu ni bohong, Pak RT, ternyata bener, Pak RT. Iya, pocongnya. Berarti Pak RT. Malah kita belari, pocong tu bukan musuh kito. Pak RT, Pak RT. Aduh. Pocong dewek. Jadi Kalo kamu tugas malem, nah, ini pasti itu buktinya. Nah, kita kamu tadi dah kelihatan kalo jago malem. Itu tugas kamu. Memang malem masih dijago meronda, namanya kita kan ronda kampung. Jadi Pak RT ini tadi, langsung buktinya bahwa itu ada pocong. Iya, Pak RT. Iya, Pak RT. Itu sebenarnyo tidak takut. Cuma berhubung dia, kito merinding kan. Iya, Pak RT takut juga berarti. Mana kita. Jadi, langsung sosok gue Pak RT. Pak RT siap lagi ado di rumah. Lalu Pak RT lagi tugas di luar, mungkin malem. Iyo, Pak RT. Ai, apa dia ni bahasa-bahasa ni? Rumah juga tak cek wakil ke. Ai, ngencing, Ojo. Ai, ngencing. Ngencing, Ojo. Oh. Ini udah pensiunan ni. Ngencing, Ojo, RT. Hah? Ngencing. Ai, bahasa galau ni. Ngencing. Oh, iya. Pak RT waktu itu lagi kunjung rumah. Ya, betul, Pak RT. Ya, pikiran memang kamu tu nak nakuti Pak RT kan, ternyata memang Pak RT itu memang adanya. Selama kamu tugas jaga ronda malam ini, pernah nggak kamu ketemu gondoruo? Iya, Pak RT. Itu anak lu, baru pocong itu. Atau untuk Pak RT, aduh, yang punya atau toto. Hantu belotong itu, itu pindah-pindah jugo. Nah, sudah, kami sekarang ke mana, Pak RT? Nah, sekarang memang kalau di belakang sudah ada pocong. Jadi ke depan. Iya, Pak RT. Kami jaga depan bae. Sekarang, kalo kamu nak ke depan, jadilah ke depan. Yo, Pak RT. Pak RT nak balik dulu. Oh, iya. Ya. Kalau kamu nak ke depan, dulu. Yo, siap. Nah, Pak RT pamit dulu ya. Yo, Pak RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi kok wangi ibu tu? Itulah tadi kak, bengak. Nyingok pocong tadi tu, ai, ngeri nian. Memang main lah. Sekitar dua kali kita ketemu pocong. Iya. Kita ke depan nih. Tidak, Bang.